უფალი იესო ქრისტე, სქუა ღორონთიშ, ქუმაპატი მა ჩქიმი ფური, მოგონილი ეშმაკიში. გომორძგვას ღორონთქ, მარგალეფი. ქრისტეშ ხვამა მუკეპობუდას თქვანწკუმა, მარიამ ღვთიშობელიშ მარდი გამრავლებედას არძო მარგალ კოჩიშ გურს, არძო ლაზ-მარგალიშ გურს დო არძო კოლხელეფიშ გურს დო არძო იბერიელეფიშ გურს. მუშო ოკო რაგად. ამდღა ჭიჭე დემეგვიანუ. 8 საათის მოკოდჷ ჩუართიკო პირდაპირ კავშირი, მარა პირდაპირ ეფირია უძახნა თინა, მარა სტუმარემქ ქუმმაკათ, ქუმორთეს დო თხის, ნამდა საბატონს კამპანია მიღუნია დო დუმაპატიჟი გოში. სინჯაქ ქუმორთ, პირდაპირ სინჯაქ დო ვარია უწუა, ვარია საერთოდ მორაგადე რე, მარა კამპანიას მაი მუკახუნალი. მანგარ სიტუაციას მინწყუნს ირო, ხრიკეფი რე დემონეფიშ, ნამდა მუშმახ წანა რე საერთოდ კამპანიეფშა ვეგლამთუ, მუშა ჩქიმ ბოში გილურს დო მუშ ოჯახით დო, ანუ კამპანიეფშა ვეგლულ მა საერთოდ. ქიმუახვამა დო მეულ, ვაფჩენდუქ, მარა აქ თიჯგუა სიტუაციაქ აკინწყუ, ასე დეტალეფიშ რაგად ვარე საჭირო დო აუცილებერო მაი მუკახუნალი აფუ, თოხუთ ერთი წუთის, გვერდ საათის იშენ. თეჯგურა სიტუაცია ინწყუაფჷ თექ დო მაჟირა მხარე ხოლო მანგარი, მუშენდა სობრისფშა წყარ დო ქობალით ვორექ დო კამპანიას მუკოხუნა უსვამ მწარა რე ასე. წყარ დო ქობალით ეგ კამპანიას მუკოხუნა, მარა ენაო ვამთქუალ ასე ინეფშა. აუხუჯან თექ შხვანეფ დო ათეჯგურშე თეში მეღუდე ჩიება დო დემეგვიან. ასე მიდვაცილი სტუმარეფ დო ჩვენ ჩუართ, მა თქვათ, ეგ ეფირი. ჩქიმი ლაზეფი, მარგალეფი, კოლხელეფი, ქიფჩუათ. ჩქინ ამდღანერ თემა რე, მუ რე საერთოდ ჯოჯოხეთი. ხო, ვიფჩიებუთ ირო ჯოჯოხეთი, ჯოჯოხეთი, მარა მუ რე საერთოდ ჯოჯოხეთი? ანა ვა, ათენა ჩქი ვავაქციენთ ყურადღებას, კონკრეტულო მუ რე ჯოჯოხეთი. ასე ეშმაკი ირო თის ოცად, ნამდა ჩქი ათე ჯოჯოხეთიში აზრი მოდინუანი. ირო თის ოცად. ჰო დო პრაქტიკულო მეჭირნაფილ აფჷ, 99 პროცენტი კათა ვართ ფიქრენს ჯოჯოხეთშო სერიოზულო დო ვართ უჩქ მუ რენ. უჩქუ ჯოჯოხეთი რე დო გეთ კონკრეტულო მუ რე თექ დო მუშმა მწარა სიტუაცია რე დო მუ მელინა თენემს, ნამუთ ქირსეშ შარას ვეგეჸუნთუ დო ქირსეშ ხოლოშა ვაოცადუთ მეულასენ, თენა მუ მელინა, თენა ჩქი საერთოდ ნაკლებო ფიქრენთ დო ასე მა ჩქიმ ჭკუათ ვარინ, ათაქი წმინდა მამეფი, წკონდა ბაბაჩიეფი მუს ჭარნან, ეთინას წაიკითხენთ, საერთოდ მუს ჭარნა, მუ რე ჯოჯოხეთ, მუჭო ოკო უჯინათ ჩქი ჯოჯოხეთის დო მუჭო ოკო წერმიბდგინათ ჩქი საერთოდ, ჯოჯოხეთ მუ რე დო მუ ვარე. უფალი იესო ქრისტე, სქუა ღორონთიშ, ქუმაპატი მა ჩქიმ ფური, მოგონილი ეშმაკიში. ჭარუნს წმინდა, წკონდა ბაბაჩია: ჩქიავა სახარებასია მიჩქუნანია დო ნაკითხელ მართანია დო გინარჩქილა ვორეთია თისია, ნამუთ გადარისკიში, გადარიელი ქიანა ათე, ხოლოშე, შორს ვარდჷ გალილეიშე. თექ ცხოვრენდუ ადამიანი, ნამუთუ ლეგიონი დემონეფი ენოხედუ დინახალე, გურს ენოხედ ლეგიონ დემონეფინ ფერ კო ცხოვრენდუ გადარიელს. ჰო დო თენათ მუს იჩიებ სახარება? მუშენ რე თენა აღნიშნული, თე კოჩი თაშ? თენათ თეშ იჩიებ, ნამდა მოგურუანა ჩქი ათე თი კოჩიში მაგალითით, ჩქი გიმოწურუანა უფალი, ნამდა მუშმა მწარა რე, დემონეფიშ რე კოჩი, დემონეფიშ თუდო რე კონკრეტულო დამონებული. თე კოჩი სასაფლაოემს ცხოვრებ, ტარკალეთ გილეშ, ჩხურ დო ჩხანა საერთოდ ვაგინათვლენდ მუთუნს. ჰო დო თიშმა მწარათ ღვარანდჷ, ხალხის სასაფლაოშა, მუნეფიშ ღურელეფშა ეკულაშა ოშქურუდჷ. თიშმა მწარათ ჩხოუცალო ღვარანდჷ, თიშმა მწარათ, გლახათ გზნენდჷ დუდ თე კოჩი. თენა ითეს დემონეფი მართუნ, თი კოს მართუნ დიდიათო დემონეფი, მარა ენა შორს რე დიო სამოთხეშა. ართი ღვთისმეტყველი იჩიებუნია, ჭარუნს წკონდა აფანასე. ართი ღვთისმეტყველი იჩიებუნია, ნამდა დემონია კოჩიშ მაჸვილარი ხვალე ვარენია დემონია. დემონი რენია მანგარი დიდი ტყურაშ მორაგადე. ტყურაშ მორაგადე რენია. მოკლედ, მანგარო თეშ ტყურაშ მათასალი რენია, ტყურაშ მათასალი. მუშენდა დემონია თეშ აღორენსია ხალხის დო თეშ ტყურათ, თეში თიჯგუა გრძნობაშა მიშეჸონანსია ტყურაშ რაგადი დემონი, ტყურაშ გავრცელება, ნამდა კოცია მუს იშენსია, მუთი ჯოხონს ჯოჯოხეთი დო მუ რენია ჯოჯოხეთი დო შორ არსებენს დო მუნერ არსება რენია ჯოჯოხეთისინ, თეშო ვაფიქრებაფუანსია, მუკი-მუკი დიჸუნუანსია, მარა ათე სამოთხეშო ვაფიქრებაფუანსია, ჭარუნს წონდა ბაბაჩია. ჩქინია ფურია მოგენსია ნაკვარჩხალს, ბუხარიშ ნაკვარჩხალს მოგენსია. ჩქინ ჭიე-ჭიე ნაკვარჩხალეფს მოგენსია ჩქინ ცოდეფი, ჩქინ ფური. მარა მუჟამია ჩქი შური გეშამილუნანია დო დობღურუთიავან, ათე ნაკვარჩხალეფია ეკმიშაყარნანიავა დო დაჩხირო გინმირთუნანია. დაჩხირო გინმირთუნანია ჩქინ ღურაშ უკულ. მუჭო შური გეშამილუნანია დო თენეფი ჭიე-ჭიე დიშაყარნანია თე ჩქინ ნაკვარჩხალი დო დაჩხირო გინმირთუნია ნამუთუ თი ხალხშოვა, ნამუთუ ქრისტიანული რჯულიშ კანონეფს ეწინააღმდეგებუნანიავა. ოდო ნამუთიავა დემორჩილებუნანია რჯულიშ კანონეფსიავან, თი ნაკვარჩხალსია, ჭიე-ჭიე ნაკვარჩხალეფს, ნამუ ჩქი ბშაყარანთია თე ჩქი ბცხოვრებასიან, თეშ შქირიტუნსია უფალი, არძო შქირიტუნსია. ასე. ასე მუს ნიშნენს ჯოჯოხეთი? წამიდგინითია თქვავა, ჯოჯოხეთია აშაკილერი დევა დაჩხირსია. დაჩხირს დევა აშაკილერია. ათაშ წამიდგინითია ჯოჯოხეთია. უფალქია, უფალქ ჯოჯოხეთის გიოდჷ სახელო. დაჩხირი ონტუნია, დაჩხირი ონტუნია. უფალიშ სიტყვეფი რე. დაჩხირი რენია ჯოჯოხეთი. ოდო წყურუმია რენია. წყურუმია, სოდე კიბირეფიშ ჭკირჭკინ გაჩქირედანიენია. ჯოჯოხეთი რენია სამეფო წყურუმიაში. ჯოჯოხეთი რენია სამეფო წყურუმიაში დო წყურუმიაში, ნამუთი დღას ვაგოთანდუნია. დღას ვაგოთანდუნია, თე წყურუმიაში სამეფო რენია ჯოჯოხეთი. ასე შილებე წყურუმიას ორდას კოჩი, ნამუ თოლიშ სინთე ვაუღუნ ფერი კოჩი. წყურუმიასე, შილებე ბაღანობაშე ვაუღუდჷ თოლიშ სინთე დო დღას თოლიშ სინთე ვაუღუდჷ, მარა გურს უღუდჷ სინთე. გურს იმენდი უღუდჷ, მუშენდა ღორონთწკუმა რე ხოლოს. ღორონთი თხილანს. თოლიშ სინთე ვაუღუნ ფერ კოს ირო უღუნ გაღენიშ იმენდი. მარა ჯოჯოხეთის მუჟამ ქუმოხვადუქია წყურუმიასიავან, ეთი იმენდის ხოლო გიდინუანსია უფალი. იმენდი ხოლო ვაიღუნია მუთუნიში, უკვე დღას ქოძირუნქია სინათლესიავან. ეთიშ მანწარა რენია ჯოჯოხეთი. ართი სულიერ მამას აფუ ჭარილი, ნამდა მუჟამია ჩხომია წყარს რენია დო გიდანჩურუნსიავან, ვაუჩქუნია ჩხომს, მუშმადიდას ნიშნენსია წყარი მუშო, ჩხომშო. ჩხომი თეს ვაგინახულენსია საერთოდ. მარა მუჟამ წყარშე გეკათანანია ჩხომს დო გეკოლუნია წყარშევა დო წყარიშ უმშო თეში იბეთქუნია, ეთიმწკუმა გინახულენსია ჩხომი, ნამდა მუს ნიშნენდუა წყარია მუშო, მუს ნიშნენდუა. იშქვიდუნია წყარიშ უმშოვა დო უკვე გინახულენსია ჩხომი, მუს ნიშნენდუა წყარიავა. ათაშ ჩქი ხოლო გევგენთია, მუს ნიშნენდუა დო მუს ნიშნენსია ღორონთიშ იმენდია, მუჟამია ქუმუხვადუთია ჯოჯოხეთისი. მუჭოთ ჩხომი წყარშე ეშათამილი იგინანსია, მუს ნიშნენსია წყარი თიშოვან, თეშ იბგინანთია ჩქი, მუს ნიშნენსია ღორონთიშ იმენდი გიღუდასია კოციავან, მუს ნონიშნებუენიან, მუჟამ ჯოჯოხეთის ქუმუხვადუთიავან. ჯოჯოხეთისია კოჩი მუჟამ მოთმოხვადუნიავან, უკვე იგინანსია, ოდო უკვე გინაფულენსია, ნამდა ღორონთიშ იმენდია დინაფილ აფუნია. ის ოგინებაფუანსია, ღორონთიშ, დინაფილ აფუნია ღორონთიშ იმენდი. ოდო ათიშ გურშენ ჯოჯოხეთ რენია მუდმივი წკურუმია, მუდმივი. ასე უფალქ იესო ქირსექ თქუ, ნამდა დაჩხირ დღას ვაშქირტუნია, დაჩხირ ჯოჯოხეთიშ. ნარაგად აფუ ქირსეს. ოდო ჭია ვაღურუნია დღასია, კოჩიშ ჭია. მუს ნიშნენს ასე თენა? ქო, ჭია, ქირსეშ სიტყვეფ რე თაშ, ნამდა ჭია თინეფიშია, ჯოჯოხეთის მიდგა მოხვადუნიავან, დღას ვაღურუნია, ოდო დაჩხირ დღას ვაშქირტუნია. თაშ ჭარუნს, თაშ იჩიებ ქირსე დო ჭარუნს მარკოზ სახარებას. მუ ჯოხო თეს, ასე მუჭო ოკო გებგათია ჩქი ჭია, მუს ნიშნენსია თე ჭია? მუშენ იჩიებუნია ჭია შურშე, მუშენ აფუნია სიტყვა რაგადებული ქირსესია? ჭარუნს წკონდა ბაბაჩია აფანასე, პასუხის ირზენს: კი, ჭიათია გულისხმენდუა ქირსე ჩქინ სინდისისია. ჩქინ სინდისისია. მუჟამია ჩქი თე ცხოვრებას ვაორთუთია სამართლიან ნაბიჯემსია, მუჟამია ჩქი უსამართლოდ იბქციებუთიავან, თიმწკუმავა ჩქიავა მაწუხენანია ჩქინ სინდის. მარა თე სინდის, მუჟამ ჯოჯოხეთის ქუმოფხვადუთიევან, ჭიათ გინირთუნია. ოდო ჭიაცალო მაწუხენდანიენია ჩქი სინდის ჯოჯოხეთის. ჩქი ჯოჯოხეთის სინდის არძოშ უმოს მაწუხებელ რე შურიშო. დაჩხირს იზმას ვეშგაწუხენსია, მუჭოთ შეგაწუხენსია სინდისია. მარა გამოსავალი ვაგაღვენუნია უკვე, მუშენდა უკვე ჯოჯოხეთის ენოხექია. თვითონ სიტყვა ჯოჯოხეთ ნიშნენსია მუდმივ მწუხარებას, მუდმივ უიმენდო მუდმივ მწუხარებას. ნამუდა ღორონთიშ იმენდი დინაფილ გაფუნია უკვე. თიშ მამწარა რენია ჯოჯოხეთ. ასე კანკანე იჩიებუნია, ნამდა, კანკანეს ეჯგუა შეკითხეფი ხოლო უღუ, ნამდა სახარებას ხომ ქორენია აღნიშნულია, ღორონთ ირდიხას რენია. აბა იმწკუმა გიშმურსია, ნამდა სახარება ტყურას იჩიებუნიაო? მუშენ ვარენია, ჯოჯოხეთის ხომ ვარენია ღორონთია დო მუშენ ჭარუნია სახარებას, ღორონთ ირფელს აკონტროლენსია? ჯოჯოხეთის ვანოკონტროლებუენიაო? ეჯგუა შეკითხეფი იბადებუნია, ჭარუნა წკონდა ბაბაჩიეფი. მარა თეშ პასუხი ხოლო რენია, იჩიებუნა წკონდა ბაბაჩიეფი. ქოვა, ღორონთია ირდიხას რენია. მარა სოდეს სინთე რენ, თექია ჸოროფათ რენია. დო წკურუმიას, ჯოჯოხეთის ხოლო რენია, მარა ექია ნტერი რენია. თვითონ მტერინ თეშ რენია. ირფელს აკონტროლენსია, ხო, მარა სოდეს საჭირო ენ, თექ ჸოროფათ აკონტროლენსია დო სოდეს საჭირო ენ, თექ მტერო ნტერო გეიდეთუნია. მოკლედ, ჯოჯოხეთის ნტერო გეირენია ღორონთი. მუჟამ ჩქი დედამიწას ფცხოვრენთიან, მუდგა გაჭირებეფი მიღდანიავან, ირო არძო გაჭირებეფს, არძო მუდგარენ პრობლემეფს იშენ, იშენ მუშ დროს მუშ დროს აჩენდუნია, ქუმურსია დრონი, შხვა, უჯგუშო გინირთუთია, იმენდი მიღნანია, უჯგუშო, ვეგნიფთითია შურიშ ეშალაფაშა და იმენდით ცხოვრენთია იშენია. მაგალითად, ლეხ ვორეთიაო, იმენდით ცხოვრენთია, მუჭო ჯანმრთელებითიავან. მარა შილებენია ქო გებჯამთელათიან ღურაშ დღაშა, მარა დობღურუთია. მარა გებჯამთელათია ღურაშ დღაშა შილებენია. ათეშ იმენდით რიათო მეყანია, დო კოჩია საერთოდ იმენდით ცხოვრენსია. ირ დღას უჯგუშიშ იმენდით. ჰო დო, ათე ჯოჯოხეთისია იმენდი ვამღუნანია მითინს. კოსია ჯოჯოხეთის იმენდი დღას ვაღვენუნია მუთუნიშ. ჭარნა წკონდა ბაბაჩი. არძოშ უმოსო, დაჩხირიშ უმოსო ტკინვეული რენია უიმენდო. კოს მუჟამ იმენდი მეუდინუ იფრელიშინ, თიწკუმა იჸვილუნს დუს. ეთიწკუმა იჸვილუნს დუს. ათე უკვე დემონეფი, მეუდინეს იფრელიშ იმენდი. ჰო დო გიორინუანა დუდიშ მაჸვილაფ შარას. და მეურს პირდაპირ ჯოჯოხეთშა. ჯოჯოხეთის ართიანი ჯოგნანია ირკოს. ჯოგნანია ართიანი. მაგალითო, თე ქიანას, ჩქინ დედამიწასია, ჩქი კანკალე მინ ვამიჸორა, მინ კინ ქიპიჸოროფუანთ, მინ კინ წევეკინდით და კინ გევერიგებუთია. მარა ექია გარიგებაშ უნარი ვაარსებენსია ჯოჯოხეთის. ირიათო აძინუ დო აძინუ, კოჩიშ ართიანიშ ტერობას აძინუ ირიათ. რენია თე ქიანას ხოლო ფერ ხარხია, ნამუთიავა ღორონთია ვაძირაფუაფუნია. ვაძირაფუნია საერთოდ. მუჭო ვთქუათ ასე ჩქინ ნინათ, ჯოგუნია ღორონთ. რენია ფერ ხალხია ჩქინ ქიანას, თე ქიანას, და ბრელი რენია ფერ ხალხი, ნამდა ღორონთ ჯოგნანია, კონკრეტული ჯოგნანია ღორონთ. ღორონთი სიტყვას ქუწინქია კანკალესიან, გლახათ გინმირთუნანია. შოკის ენმონანია ნერვიანობაშე. ვითომ ღორონთ მუშ პირად ტერდას იან თეშია. ათეჯგუა მოქცევა ღორონთის მიმართია კათას თი დონეშა გილმალუანსია, ნამდა იფეშა მეულანია. ეკლესიემს ხოლო ტახნანია, ხატემს ხოლო ჭუნანია, სასულიერო პირემს ხოლო შეურაცხყოფას აყენენანია. დო საერთოდ მუთ ოკუთუნია ღორონთის, თენა, თეს იფეს ანადგურენანია. გურს დინახალე, მუნეფიშ გურს, დო ფიზიკურო ქოუღუნანია თიშ საშუალებავა და ფიზიკურო ხოლო ორთუნანია თაში. თენა მუს ნიშნენსია? თენა ნიშნენსია, ნამდავა სატანაშ მონეფ რენანია. ეჯგუა ხალხია, ნამუსია ღორონთ აღიზიანენსია, თენეფ რენანია სატანაშ მონეფ. ნამუთ წმინდა მუთუნ არსებენს, წკონდან, იფე ჯოგნანია თენემსია. ჰო, ენეფშო უკვე მომზადებული რენია ჯოჯოხეთი. ჯოჯოხეთის ადგილი. არძოს მეკავებული აფუნანია თენეფშო. დემონემს აფუნანია მეკავებული თენეფშო. მარა არძოშ უმოს თინა რენია ცოდა თენეფია, უკულ მუჟამ ქუმოხვადნანია ჯოჯოხეთისიავან, ექ მონანიებას ძალა ვაუღუნია. საერთოდ ვაუღუნია მონანიებას ძალა. დიო ხოლო ვარენანია, ვაფნანია შური ეშალაფირი, ქესალანია, ვინანუანია. ჭარნა წკონდა ბაბაჩიეფი. მუჭოთ ხშირას რენია, კოს, კათას ართიანი ვაუჸორანიანი. მარა მუჟამ კოჩ ვაიჸორსია, ვარა ახლობელი, ვარა მეგობარი მიგარენ გურს გიჭყუნუანსია, შეურაცხყოფას მიგაყენენსია, ენა გაწყუნენია შე გურს. ჰო დო, რენია ფერ შემთხვევეფია, მუჟამ გერიგებუქიანი, მუგარენ ხიოლ ეკორთხოზუნია, აწორთხოზუნია ხიოლია გურს. თი კოსია, ნამუთ გენტერუდიან თის გერიგებუქიან, ხიოლით ვერძღუქია, მარა ჯოჯოხეთის აშ ვარენია. ჯოჯოხეთის მუჭოთ რჯოგუნია კოჩიავან, ირიათო თი, ირიათო მეტის გაძინუდას იინია, დო მეტის ხოლო ჯოგუდას იინია, მუჭოთ დრო მუკურსუნ თეშ. არძო, ნამუთ ჯოჯოხეთის მოხვადუნანიავან, თენეფია გვერემს გუდან იინია. გვერემს. დო მუჭო გვერ გვერს ვენდენსიავან, ათაშ ვენდენდას იინია კოჩი ართიანსია. ჭარნა წკონდა ბაბაჩი. არძოშ უმოს უახლოვესია ხალხია, ჯიმალეფია, სქუა, დიდა დო სქუა, მუმა დო სქუა. არძოშ უმოს უახლოვესეფია ჯოჯოხეთის არძოშ უმოს მტერეფი ინანია ართიანიშ მა. არძოშ უმოს მტერეფი. და ართიანს უჯინედანია, მუჭოთ გვერეფ უჯინენანია ართიანსია. მუჭო ოკო ჸვილანია ართიანი, თეშია. ათა რენია ჯოჯოხეთია. კოჩია ჯოჯოხეთის მუშ დუდ ხოლო ჯოგდასინი. მუშ პირად დუდ, მუშ დუდ ხოლო ჯოგდასინია ჯოჯოხეთისია. ასე ღორონთ საფ ნარაგად, ქირსე საფ ნარაგად, მათე ჭარუნს. თექია, თექსო ასე, ჯოჯოხეთისია, თექია იჸინია გარა დო კიბირეფიშ ჭკირჭკინია. ხოლო ართშა იმეორენს ქირსე, მუს ნიშნენს ჯოჯოხეთი: თექ იჸინია გარა დო კიბირეფიშ ჭკირჭკინია. ეს უკვე მათე ჭარუნს. თექია ჯოჯოხეთის ართიანი აკოსოფანინ თის ოცადანინია. ართიანი აკოსოფანინ თის ოცადანინია. ასევა, თე ქიანასია, დედამიწას, ისტორიულო ქიმიოჯინათინ, მიჩქუნანია, მუნერ წამებას მიგონენდუა კოჩი, ართიანი ტერეფი მუჭო აწამენდესია ართიანსია ჯვეშო უმოსო. მუჭო აწამენდეს ართიანსი, ხომ ისტორიას აღნიშნული რე, წმინდა გიორგი მუჭო აწამეს დო საერთოდ წმინდანეფს მუჭო აწამენდესი, მუჭო ახალ-ახალ მგანეს მიგონენდეს. ოდო წამოდგინი ვაგაფთანია, ნამდა ჯოჯოხეთისია თვითონ პირად დემონეფ მიგონენდანინია ვითიშ ზმა, ვითიშე უარეს წამებასია. ვითიშე უარეს წამებას, ვიდრე თაქ ხალხი ართიანს აწამენდუა ჩხუპიშ დროს. არძოშ უმოს წამება რენია ჯოჯოხეთის კოჩიშო თინა, ნამდა თვითონ უკვე დემონს ორწყედანინანია, დემონს. ასე წარმოდგინი ვაგაფნა, ვართ წარმოდგინი, მუშ თუნის ჩქი ღორონთიშ მარდი მიღნა ჩქი დო თიშენ ვამოძირანა დემონს, ვარა ღორონთიშ მარდი ჩამწევანინ დო დემონ ქობძირათინ უცბას, ე შურსებ კოჩ თიშმადიდა უშნო მიოჯინალი რე დო ეგ ირიათო ორწყედანინია დემონს ჯოჯოხეთის დო ირიათო ჯგან მდგომარეობას იჸინანია. თვითონ ხოლო, თვითონ ადამიანეფი დემონეფიშ მსგავსო გინირთნანია. დემონსია თაშ მუშენ ჯოგუნია დემონს კოჩია? მუშენ აწუხენსია, მუშენ უსოფუანსია, მუშენ უნწყუანსია ჯოჯოხეთშა დუსია დემონეფი? მუშენდა ჯოგუნია კოჩი. კოჩიშ მამწარას მითინ ვაჯოგუნია დემონეფს. კანკალე წმინდანეფს აფ ჭარილი, ნამდა ღორონთქია კოჩია თიშენ შექმნუა, ნამდავა კათაქია თი ადგილი, ნამ ადგილეფი დემონეფს უკინებუდ აიშა, თეიშა სოიშა დემონო გინირთესინ, ანგელოზეფი რდეს დო თინა მუნეფიშ ადგილი სოდე უკინებდეს დემონეფსინ, თინეფი, თი ადგილეფიშ, თი ადგილეფშო ამზადენსია კათას. იშენ გაჩქინუა კათა ღორონთქ, ნამდა დემონეფი ნამუთ ჭყუნი, თინეფიშ ადგილი ქიდეკინან, კათაქ ანგელოზო გინირთასინ დო ათეშ გურშენ უჩქუ თენა სატანას. ოდო სატანეფიშ, სატანაშ მუნეფს, მუთ ჯოხონ, მორჩილეფს, დემონეფს უჩქ თენა დო გურშენ მანგარ გამწარებულო უჯინენა კათას, მანგარ გამწარებულო, დო ჯოგუნა კოჩი დემონეფს, სატანაშ მორჩილემს, მუშენდა მუნეფიშ ადგილშა ამზადენს ღორონთ კათას. ართ კოჩქია ართიშავა ღურა გინიცადუა. ოდო ქოძირუა, ნამდა მუშ წოხოლე, ვითომ შური უკვე ეშალაფირი დო მუშ წოხოლე გერენია სასტაულ მანგარ გლახა მიოჯინალი მუდგარენი, დემონი. ოდო ოკითხუნია თე კოჩი, ცოდა კოჩი: მი რექია სი, მა სი ვაიჩინენქია, ურაგად ასე კოჩი ღურაშ წუთემს, რა შური ეშმოლუ დო ოწე დემონ. დემონ ურაგად: მუნერო ვამჩინენქია მა სი? სი ჩქიმ ნებას ორთ ასრულენდია ირიათო. ოდო ასე შური ეშმაიოლუნია სი, ოდო ანწ ჩქიმ მონა იჸიქია ირო. აიშა ქო ვარა გიღუდუა მონანიებაშ დრო, ანწ თი მონანიებაშ დრო ხოლო ვაგაშენია დო ჩქიმ მონა იჸიქია. მუნერო ვამჩინენქია მა სი, ჩქიმ ნებას ასრულენდია, ღორონთიშ წინამდეგ მიშია. მიდგა ჯულიშ კანონეფს ოწინაღმდეგუნია დო ქრისტიანულ ცხოვრებას ოწინაღმდეგუნია, მუნეფიშ დუს ამზადენანია, მუდმივ მონა ქიჸუასია დემონეფიშია, მუდმივ მონა. ასე მუ ფქიმნათია ჩქი, ვამოფხვადათია ჯოჯოხეთისინ, მუ ოკო ბღოლუათია ჩქი? შეკითხვას არძენს მორჩი წკონდა ბაბაჩი არსენას. ასე არსენა ურაგადუ: დემონია რენია სიამაყე, ჩქინ პირველ ნაბიჯი, დემონიშ დამორჩილება რენია ჩქინ სიამაყე. ჩქინ სიამაყე მორაგუანანია ჩქი დო ათეთ, სიამაყეთ, დემონიშ მორჩილო გინმორთინუანთია ჩქინ დუსია, ურაგადუ არსენა. ათეშგურშენია არძო ქრისტიანქია მუშ დუდია შუთხინუასია ოკო სიამაყესია დო მორჩილებაშა გეგნორთასია. სულიერ მოძღვარიშ მორჩილებაშა გეგნორთასია, დემონს ვაგურასენ თიშენია. მუშენდა დემონს აფუ ნარაგადი დიდ მაკარშა, წკონდა დიდ მაკარშა აფუ დემონს ნარაგადი: სიავა, მაკარია, მარხულენქია, მარა მა საერთო სულ ვაპჭკომუქია ოჭკომალი. სიავა სერით ოცადუქია იხვამევან დო ნაკლებო დირულუევან, მავა საერთოდ ვაბლურქია დო მა ეთ ვაგმაკვირენქია სია. სი მა გუმაკვირენქია მორჩილებათია. მორჩილებაშა ვეგმადგინუა მა დუდი, ურაგადუ დემონ მაკარს. ათე მორჩილებათია სი მა მორუქია, მაკარია, ურაგადუ დემონ მაკარს. ათეშგურშენ ჩქი, მუჩილედენ, ჩქი ქიგუმურჩქვანუათ ოკო ჩქინ დუდი მორჩილებას, უმოსო სულიერ მოძღვარიშ მორჩილებას. ათეშგურშენ, ჩქი დემონეფს ვედვემორჩილათენ თიშგურშენ. ათე ხვამაშ დროსია, ჭარუნს წკონდა ბაბაჩიეფი, არძოს ვამალე ხვამა. ხვამა მალე ხვალე თი ხალხისია, იჩიებნა წკონდა ბაბაჩიეფი, მუჟამ ხვამაშ დროს სი გურს შეფიქრე ოკო, მითინშე მუთუნ ქუგოწყინდა, თინეფს არძო პატიებე გაფდას ოკო. მითინიშ ნაწყენ გურშა ვალეძუდას ოკო ხვამაშ დროს, ვარა სქან ხვამას ძალა ვაუღუნია, ჭარნა წკონდა ბაბაჩიეფი. ათეშგურშენ მორჩილება, თიშმა მწარა მორჩილება სულიერ მოძღვარიშ მიმართ თიშმა მწარა ძალა რე, ნამდა პირდაპირ სატანა ქუმორთას, დემონეფიშ უმოს ძალა სატანას უმშო რაგადო, პირდაპირ სატანა ქუმორთასინ, ვაღოლინე მუთუნ სქანდა. მარა ათე სიამაყე მანგარო მორუნა ჩქი დო ჩქი ფიქრენთ, ნამდა ათე სიამაყე ჯგირია დო ათაშ რაცაიო ინდურეფს უშთაშ გილდა, ინდურეფ რას გინოჯინენა ჟიშე, ხალხი ათაშ გინმოჯინედჷ ირკო ჟიშე. დო ანა ჩქი თეს დემონეფი გინმოჯინაფუანა დო შურო ის გურშენ ვავორეთ აზრის, მუს ორთნა დემონეფი. არძოშ უმოს წოხოლევა ირო შუდასია სქან პირად მტერეფია დო ხვამაშ დროსია სქან პირად მტერეფი ხოლო ქიგიშინია დო ხვამევა თინეფია, ღორონთ გუნწყასია გონება დო ღორონთიშ შარას ქიგედირთანიევა. დემონი რე ხოლო, კნიაზი რე დემონი ტყურაში. პირდაპირ ქირსე იჩიებ, ნამდა ტყურაში დუდი რენია დემონი. ჩქი ირდღას იშენ მუდგენი ტყურას ოფთქუა, ირდღას, მუთუნი ვემმოჩქუნა ტყურა დო ათეთ ჩქი დემონს ვახარენთ. დო თეს ვაფიქრენთ ჩქი. ირიათო გათხოზნა დემონ. ართ ჭიჭე ტყურა ვაუღუნ შენ ამნიშნელო, ჭიჭე ტყურა გენ, ბაღანეფს ტყურა, ვარა მუდგანეფს ტყურას გეთ, თე უკვე დემონს ვემორჩილი ჩქი დო დემონიშ თუდო ვორეთ უკვე თი მომენტში. ათი გურშენ ვორეთ ჩქი ანგა სლაბე სულიერ. ართი კოჩია ურაგადუნია მუში ამხანაგის: ჩქიმი ირგვლივია მით ქორენია ხალხიავან, არძო მუგარენი დაბალ დონეში ხალხენანია, დაბალ დონეში ხალხ. და ვამჩქუნია თენას მუჭო მეფჩევა, შევეთხუევა, თე დაბალ დონეშ ხალხია, ურაგად მუშ ამხანაგის. ამხანაგიქ პასუხი ქიმეჩ თურმე. მოუგონია ერთი ჩქინა. თქვია მართალი. ხოლო დაცულო დაბალ დონეშ დო დაცულო გლახა ხალხ ქორენია და, ინტებნანია სკანდე, უშენდა გლახა ხალხისიავა მართალშა ოშქურნანია. დო სი მართალი თქვია, უთუ არენია მეტი ოკეთებელი, ურაგად. ერი, მორჩის. ჩქი ჩქინ ცხოვრებას ირო ვეცადებუდ მართალიშ რაგადისინ, ით უმა უჩა ძალას ჭიე-ჭიეთ, ჭიე-ჭიეთ მიფშორენთ, უჩა ძალას ჭიე-ჭიეთ მიფშორენთ. ჩქინ შურს გუამანგარენთ, უშენდა ტყურა რე დემონიშ სტიხია დო ჩქინ შურიშ დუმარაგვაფალი. ტყურათ მორაგუონა ჩქი დემონ, ოდო სიამაყეთ. მუჟამ ეკმიშაყარუ ხან ჟირ სუმ კოჩინ, ირო იჩიებუნა: ეთე მუ კოჩი, ეთიქ მუშე ღოლუ თაშ, ეთიქ მუშე აკეთ თეშ, ეთაქ მუშე ღოლუ თაშ. და ირო მიდგარენიშ ამბე აფუნა, შხვაშ ამბე. და ართის ვათქუანა ღორონთიშ ამბეს, მუჭო ვაკეთათ, ღორონთს ქიმემსახურათ, ღორონთიშ, ღორონთიშ ირგვლივ მუთ რე ოჩიებელი თემან, ეს ვაგორნა ოთხონიშ თოშ ხორობლოსენი. ირო გორუნს ხალხი შხვაშ ფურს, შხვაშ ფურს დო თი შხვაშ ფურით იმანგარენს, იმ ფიქრენს, მუშ დუს. ასე მოჭყორდუნა ჩქი თინა, ნამდა არძო კათა ღორონთშე რე გორჩქინელ. ოდო ჩქი ოკო ვეცადათ თის, ნამდა შხვაშ ფურ ვაბძირათინ, ჩქინ ფურ ბძირათ ჩქი. ოდო ჩქინ ფურს მუდგათინ მორჩილება დო მონანიებათ მივეხვარათინ, ათეს ოკო ვეცადათ ჩქი. მარა წვალილო მიღნა საქმე. ართი დიდ ბერს პიმენს, ჯოხოდ პიმენ, დო თეშა ქიმორთ დემონქ კოჩიშ სახეთ. უბრალო კოჩიშ სახეთ ქიმერთ. დემონს ირფელი შეულებ. დემონს ოსურ კოჩიშ, ქომოლ კოჩიშ, ბაღანაშ, მუდგა ნებისმიერ სახეს მიჩანს მუშ დუდშა. ოდო უბრალო პატიოსან კოჩიშ სახეთ ქიმერთ ბერშა დემონ. დო ოკითხ. ქეშელებუნიაო სი გინასკილიდუევან თინავა, მიდგაქია ცოდვა აკეთუან? ოკითხ დემონ ბერს. ქეშელებუნიაო სი გინასკილიდუევა, მიდგაქია ცოდვა აკეთუა დემონცალოვა, დემონქ მუდგა აკეთუა, თიჯგუა აკეთუავა. ცოდვან ფერ კოჩიშ გინოსქილიდუა ქეშელებუნიაო სიავა? თვითონ დემონ ოკითხ, მარა კოჩიშ სახე აფ მეჩამილი. წკონდა ბაბაჩია ქიდიჭყუ ხვამა ღორონთიშ წოხოლე. ოდო ოხვეწ ღორონთს: ქომჩია გონება, ნამდა ათე კოს ქუპასუხევან, კოჩ რენ უჩქ. პასუხი ქიმემჩევა, თე შეკითხვას პასუხი ქიმემჩევა, ქომჩია გონება, გომინწყიავა, ოხვეწ ღორონთს. ოდო ურაგად, ღორონთ ურაგად გონებრივო თე ბერს. ღორონ პასუხი მეჩუ გონებრივო: მავავა სიტიბა უმოსი მიღუნია, ვიდრე დემონცია, სიძულვე. მარა გიჩქუდასია, სქან გვერდით დო სქან წოხოლე გერენია ასე უჩა ძალავა. ღორონთქ გუნწყუ გონება დო ურაგად. დო მუჟამ თინა ქუმურსია სქანდა დო გიწინსია, ღორონთ სი ქუგაპატიენსია, თე უჩა ძალა გიწინსია, სიავა ხვამა ქიდიჭყია გურს, სქან გურს. ასე მუჭო იხვამანქინ, თეშ ხვამ გურს, ირო ხვამა დიჭყია. ჰო დო მიმართია უფალს. მომმართია მა დო მა ირო გოინწყუნქია, სი მი, აი მი გეირენია წოხოლენი. მიდგაშა მასურო პასუხ გაფუნია მიოჩამალ, თუ უპასუხეთ გაფუნია დატებელ შეკითხვავა, ნამდა სქან წოხოლე უჩა ძალა გერენია, ასე დემონ. უკართ თე კოჩქ, ბერქ, დემონს დო ურაგად. მა არძოშ უმოს უღირსო მონა ვორექია თე ქიანასია დო მა თვითონ ვთხულენქია ღორონსია პატიებასიავა დო შხვაშა მითუ მახვარებინი. ათენა ქიგეგონ დემონქ დო ძიცა ქიდიჭყუ. იძიცანდ, იძიცანდ თერგულ ისტერიკულ ძიცა. ჰო დო ურაგად, კიჟინუნდ. მავა დღას ვამთქუალუნია, ღორონთშა ქუმაპატი მა. ისტერიკულო კიჟინუნს: მა დღას ვამთქუალუნია, ღორონთშა ქუმაპატი მა, დო ვართ მარაგადენია. მავა თიშენ ვამარაგადენია, ნამდა მა ვორექია პირადო თვით სატანა დო ჩქიმ რენია თე ქიანა. მა ვორექია ბატონ თე ქიანაშია დო მა მუშა ოკო ვთხუა მითინს ქუმაპატიავა. თურმე დემონ ვარ, გვალო სასწაულო ბე მოული, პირადო სატანას მოურთუ კელიაშა. მარა ღორონთქ გაძლიერ ბერი დო ვადარაგვაფუ სატანას. მუჟამ ჩქი ქიანაშ მაიდა ცოდვას ჩევდინენთ, სასწაულ ცოდვას, მრუშის, კოს პილუნთ, ვარა მუდგაენ დიდ ცოდვას ვორთუთუნ, დღას იშენ იმედ ვავოდინუათ, ვარა დემონემს ქუაგურუთ ჩქი. დღას ვავოდინუათ იმედ დო ირო ვთხუათ ოკო უფალს, ქუმაპატი უფალ. ეფრემ სირიელი ჭკონდა ეფრემ სირიელქ თქუ, ნამდა ჩქიავა მადინამ შარას გევორეთია და მუშენ გევორეთია მადინამ შარას? ჩქინ საქმეშე გამომდინარე. ირ დღას მინ სიტყვათია, მინ გონებრივო, მინ საქმეთ, ირო მუდგარენ ცოდემს ვორთუთია. მარა ართ შარა მიღნანია, დინბაშ კი იდარია, ენა მონანიება დო მორჩილებავა სულიერი მოძღვარიშ წოხოლე. ოქროპირი იჩიებ, ჭყონდა ოქროპირი. ჩქი ქირსე ვეგიბჭყოლიდუათია დო გურს ირო ქირსეს მიმმართათია დო მოფთხუათია ჩქინ დუს ქირსეს მიმართ მონანიებას დო მორჩილებასია. მარა ქირსე დო ჩქინ შქასია ირო აშამდანია ოკო სულიერ მოძღვარ, ნამუთ რჯულიშ კანონებს იგნორირებას ვაუკეთენსია დო რჯულიშ კანონების შესრულებას ოცადუნია. ეთიჯგუა მოძღვარემს ჩქი უნდა გევემოშიათია. ოქროპირი იჩიებ თეს დო ასე სულიერ მოძღვარ ჸუნს არძოს. მაგალითად, სასულიერო პირეფს იფჩიებუქ. პატრიარქის უნს სულიერ მოძღვარ აუცილებელო, მიტროპოლიტის აუცილებელო, არქიეპისკოპოსის, ეპისკოპოსის დო ხვდენემს დო არძოს. ირკოს უნს სულიერ მოძღვარ. ირკოს. ირკოს მიდგარენიშ მოძღვარ რე, ვარა ის მიდგარენი მოძღვარუს. ვეშილებე. თი ადამიანეფი, ნამუთ სულიერ მოძღვარ ვაუნა, თინემს პირდაპირ შარა გეუძუნა ჯოჯოხეთშა. პირდაპირ. ასე მა პუნს ახლობლეფ, ნატესეფი დო ჰოდო, უმრავლეს ვაუნ საერთოდ მოძღვარეფი. ჰოდო, ქუწუენ, მა ქუწუენ, პირდაპირ ქუწუენ, ოწყინა. ჰოდო, აულაგადო ქუთო. მუჭო ფქიმნა ასე, დემემდურას დო მეჩხუპასენი შა მიშხუნ, მუთუნს ვაუწინქ დო, შეიძლება მიშ, მუჭო ქუწუენ, მუჭო დემემდურებუო, მუს რე მირაგადუდია. ვარინ მადინა შარას გერე მოძღვარიშ უმშო კათა. მადინა შარას გერე დო პირდაპირ ჯოჯოხეთშა მეურს, ნამუთ ჭყვადილ, ასე ხომ ამდღა ხომ კაკცყეთ უჭარუნა წმინდა მამემ, ბაბაჩიეფი. ჭყვადილი რე კოჩი, ღორონთიშა ვემეურსენ თი კოჩი. დო ღურა, ჯოჯოხეთის უკვე ღურა ონატურასინია, ოქროპირი იჩიებ, კოჩ ღურა ონატურასინია დო ღურა ხოლო მიკირთუნია მიშო, ღურუ მიკირთუნია, ღურუშ ანგელოზი ვემულანია მიშა, ჯოჯოხეთის ღურუშ ანგელოზი ძალა ვაუღუ. ჰოდო, დღას ვაღურუქ დო ირო იჭუქ. ათეშ მწარა რე ჯოჯოხეთ. ასე ქუმორთ ამდღა ჩქიმდა კოჩ, ამდღა ონჯუას. ჰოდო, ოსური მიპონია, მარა ნათი ვაორექია. ჩქიმ ოსური, მიდგა ოსური მოჸუნს, თენა ხოლო, ოსური მიჸონ, თენა ხოლო ნათი ვარენია დო მიხენია ახლობელი ჸუდეს დო ასე ვარ კამპანია მიყუნია დო ნათუა მოკონია. მანგართულ საკითხე. მანგართულ საკითხე. ეშ ღორონთიში შიშ უღუ უკვე ეტყობ. მუშენდა გვირგვინ მოკონია. დო მუშენდა ბაღანეფი მოკონია მარდიშ ლე ორდასია. უკვე გუთმოკურცხუ ჩქინ ერი. გუთმოკურცხუ, უკვე ახალგაზრდეფი ჭიე-ჭიე გუთმოკურცხუნა დო მადლობა ღორონც. მადლობა ღორონც. მოკლედ, ათეთ ამდღანერ თემა მოკო დუვასრულე დო მომავალ თემა მომავალ თემა ჩქი ქიფჩუათ ასე დიდი მართლმადიდებულ რჯულიშ კანონეფიშ მნიშვნელობაშე. გეშებღანქ ნამდგაინ კანონეფს, ნამდგაინ კანონს გეშებჩიენქ დო ჭიე-ჭიეთ კანონეფიშ უნდა ქიდიბჭყათ ხოლო მიშაჯინა დო დოგურაფა. მართლმადიდებულ რჯულიშ კანონეფიშ. თენა მუჩანა ჩქი სულიერ გაძლიერებას დო დუმოგურუანა რჯულიშ კანონ ჩქი, მართლმადიდებულ რჯულიშ კანონ დუმოგურუანა ჩქი, ენა მუშენანა, წმინდა ბაბაჩიეფიშ ნაჭარა რე დო დუმოგურუანა ჩქი, მუჭო ოკო ბძირათ ჩქი, სუფთა, პატიოსანი მოძღვარი რე თუ ცრუ მოძღვარი რე? მუჭო ოკო ბძირათ? მუჭო ოკო გვარკვიათ, ნამდა ნამ რე წმინდა მოძღვარ დო ნამ რე ტყურა მოძღვარი. ათენა რჯულიშ კანონი ვემშებჯინით დო ვედიფჭყით თეშ ჭიე-ჭიეთ მიშაჯინა, დოგურაფა და, ჩქი დღას ვაგმარკვიებენა, მი რე მართალი, მი რე მტყუანი. ათეშ გურშენ რე თე რჯულიშ კანონი ჭარილი დო ათეშ გურშენ რე წმინდა მამემქ თე რჯულიშ კანონი დამტკიცესინ დო ასე ჭუმე ეჯგუა დროს ბოლო საათშო, ეჯგუა ბოლო საათშო ხოლო მითინ ვამორდუ დო მუთუნს ვამოხვადუ და, ჭიე-ჭიე ქიდიბჭყათ რჯულიშ კანონიშ მიშაჯინუა დო კანონეფიშ გაცნობიერება. ენა წმინდა ბაბაჩიეფიშ ნაჭარა რე დო სუფთა ეკლესიაშ ფუნდამენტ რე რჯულიშ კანონი, მართლმადიდებულ რჯულიშ კანონი, დო ქიდიბჭყათ ოკო ჭიე-ჭიეთ მართლმადიდებელი რჯულიშ კანონიშ დოგურა. ქუგორდუამდათ მუკი-მუკი მარგალეფი, ჰამელეობელა დიდია დო ქირსეშ მარდი ვამორლასუდან.